Dari hapena dulu penampilan kami Sanggar Komandan. Balalu sa pertama-tama daya kami baribu ampun baratus maaf apabila wuang penampilan kami teka penangan raurungan jam tadi. Atini naan hala basa tingkah laku kami sa puang berkenan ma ineh amah rumah pulaksanai katuluh, kami atas nama sanggar dan atas nama pribadi ngantuh baribu ampun baratus maaf, iru lah keterbatasan kami sebagai manusia. Terkhusus ma calon mempelai barueh, amun naan hala basa tingkah laku kami sa puang berkenan ma atei calon mempelai barueh, kami atini tulus atei teka lubuk yang dalam beliau nurnin. Ya, kami ngantuh baribu-ribu ampun baratus maaf, iru lah keterbatasan kami sebagai manusia. Mahi manusia sa sempurna, kesempurnaan ekat wat Alatala takam hante. Hari ini selebih sempurna, takam manusia penuh salah dan dosa. Mani kala eau lagu, penuh salah dan dosa. Ya, dulu kami baribu ampun baratus maaf iru lah. Balalu sa karueh, kami ngantuh wahai terima kasih ma ineh amah tata rumah pulaksanai katuluh, terkhusus ni keluarga besar haina. Haut atini ngalap kami uma bagian hawuang kaarayen, hawuang kabahagiaan naun atini hang kasempatan kala kamalem ina. Kami uma hawuang bagian pemenuhan, kami hante ngantuh hante syukur, hante syukur ma iru katuluh. Balalu pada ma kawan kuta ukan, ranu, unengan kami baranai istirahat, kami ngantuh wahai terima kasih. Balalu pada uang duit sa narubu ma kami, iru pada kami ngantuh wahai terima kasih. Kami puang tau mambalas iru isa kapi isa, kami ekat berharap berdoa mudah-mudahan ulah gawi kia karaja ineh amah tata rumah pulaksanai katuluh selalu naberkati daya Alatala takam hante Tuhan kita Yesus Kristus, atini na ami rezeki sa balimpah andrau lepas andrau. Iru doa kami. Balalu sa katelu, kami ngarasa panuni calon mempelai barueh, daya mahi pinukurang mahi timpa jahat. Haut saraba ganap saraba langkap anak nanyurai busulong epor. Haut tau here bakate harung, dapat here baga biruduk, haut tau here bayar hukum manas adat. Haut tau here dapat kapra duun huru bejar karoi wulan, dapat galang sutri bejar kamang mungin budak. Daya mahi kurang mahi pinukurang mangawe pinukimpa, saraba ganap saraba langkap anak nanyurai busulong epor. Balalu kami ngarasa panuni calon mempelai barueh tau datang palus atini tahapan selanjutnya kami hingka sanggar. Balalu palus atini paling papan paling mudi ma unengan kami asal. Balalu hindra lagi kami hingka sanggar, seluruh sektor hingka Sanggar Komandan dan atini atas nama kami pribadi, kami ngantuh selamat berbahagia, selamat menempuh hidup yang baru. Tuhan Yesus memberkati hawuang pamelum nun rueh hingka taati ma kalalawah ni. Balalu nang keneh tak nodel. Tiba darah pujon darah tu pala. Ya ini ada unte lah. Nah, ami umpu ma atini ulun matueh. Iru hanye ada main lah atini gaspol ya. Iru atini kaarayen ulun matueh nu, atini kaarayen ulun matueh nu, hanye iru atini here tau atini negei kalelu atini kawan anak umpu hingka atini keturunan ni. Iru kaarayen, salah satu kaarayen ulun matueh. Hanye tau atini ngalelu umpu ni, iru salah satu ni. Balalu kami pada ingin pamit diri, mudah-mudahan takam tau panalu pangasungu lagi andri suasana dan kaarayen kakalahan kesempatan kala kamalem ina. Mudah-mudahan tau takam atini selalu na ami kekuatan, atini kesehatan ma takam katuluh, ampan tau takam atini melaksanakan rutinitas takam andrau lepas andrau. Mudah-mudahan tau takam panalu lagi lain andrau andri suasana dan keadaan isa berbahagia kala kesempatan kita. Balalu kami ngarasa panuni, kami sanggar atini pamit diri. Atini kala eau lagu, selamat berpikir, kita akan bertemu di lain waktu dan kesempatan.